Hello, azürübo, nüsa alala thiyam yapsu atsü, isa routine mushuachi, didi shikin la, nüsa alala rhangdung atsü nü lang la de, tüsho nüsa Teachers bonü nüsa thsungkheaknü tamkhüntamnü mi chingnü miki de lang la sho, junangde nüsanü she nüsa Teachers bo thsungkheak tamkhüntamnü mi chingnü miki de la de isanü mulong lang la. Tüsho nüsa tamkhüntamnü hodenü, isa Teachers bo alala rhangdung atsü nü lang la. Shuki nyo lesson chingnü isanü anikhitpü asüba. Isa rhangdung yakli ako, tüsho isanü mürüki künangde rungcho, tüsho isanü simütsürüki, amüyoki, tüsho arungki hodenü, mürünü isa rhangdung yakshiki, isa ju Thrünpuh tsüra, tüsho isa ju Thrünpuh yo müyamra de, künangde akin la shiba ju, dünkheak de isanü anikhitpü asüba. Video of yo lesson yu mukju, lesson number 26, Dorcas nü yo zhochihrü rungkhi de alaba. Isa story shimüza ini de, aku de isanü mulung yu khülang akhi püsanü, tüsho aku balu püsanü. Mulung yu. Azürübo miki nüsa ain thashang, junangde arünü nüsa rhimo atsü nüba, tüsho yinmi ching nüsa abuh müretaba. Mathi abuh pungü aru thürükheak thüro. Joppa kiuto ching, jingyanrü khülang lade lakheah, tüsho amung ju Tabita de lakheah. Greek yu chingnü amung ju Dorka de jide lakheah, tüsho apinü azürü azürü alala ki rukhülang müyode lakheah, tüsho api ju atsüdak berü khülang lakheah. Tüsho Thrünpuhnü api kilim thürüpü thsambah atsü jihkhi hode apinü simütsürü tüsho khimoberübo kilim thürüa jihde lakheah, tüsho khimibo lang thürüa jihkhi yung tütüshe apinü khümde thsade larübo kilim yingkipde lakheah, tüsho doksüde larübo dünkheak apinü tamkhüntamnü jihde lakheah. Tüsho harübo rhimo alala ju apinü asühde lang rhimode lakheah. Tümütüsho api yo mükheahkhi ju mihtsürübo alalanü Jisu miyoshihpü thsungkheak lakheah. Tüsho apinü rhimo atsü rhimokhi hode ju kiuto ching lakhi mihtsürübo alalanü api khide miyode lakheah. Tüsho api thsungkheaknü tamkhüntamnü jihde lakheah. She nimung khülang khide mulong royakbe lakheah, Dorka ju khide doksübah sheabahkheah, tüsho mihtsürübo alala khide mulong thsümünimkheah, tüsho arü mulong ching api kheak hode püpürü sheshe müleangkhi kukhi kuhi khülang ching lakheah. Ju kim ching pürünü yide thakheah, tüshe inü asungu kukrü khülang mükheahlah. Judüki bina larübonü tha, nüde bebah arang de thakheah, tüsho aliberübonü yide tha. Peternü Jisu mung chingnü thsungukchoh, tüsho apinü püpürü rungpü mulongchoh de tha. Judüki nüde lang Peter arü khiungkheah, tüsho Peter ju api yapung lim bede arükheah, tüsho Peternü api mihide yiba larübo alala alangkheak ukhiukshihkheah, tüsho api kuknyimbah le Thrünpuh ki tamkhüntamnü jihkheah, tüsho Thrünpuhnü api amüyo huhpü thsungkheaknü Dorcas ju arang kamloshihkheah, tüsho api arang kamlokhi ju ngübah le mihtsürübo khide minsahkheah, tüsho arü jihkhi she kungabahkheah. Jusho arü atrükpü thsüde mülade abahkheah, tüsho api arang kamlokhi ju ngübah le arünü amüyo khide müküpde ahukhi ngükheah, tüsho ju nimungnü rümbah le Thrünpuh ki akinpü tankihkheah. Azürübo, isanü kheakü atsüdak binü lang Dorcas rhangdung yukhan dünkheak ngüa ludo tüsho anikhita ludo do. Api rhangdung tüsho apinü atsü rhimokhi hode mihtsürübonü Thrünpuh dünkheak anikhitkhi tüsho Thrünpuh ki akinpü tankihkhi isanü ngüdo tüsho khülangnü khülang künangde müyashihde lapia ju dünkheak isanü anikhita ludo. Tüsho apinü atsü rhimokhi hode Thrünpuhnü api kilim rhangdung jihlokhi isanü ngüdo. Jumonü azürübo nüsa ki khülang hanangde thangela. Thrünpuh tankihpü tüsho rhimo atsü thsüpü thsungkheaknü thsürale inü tümü müsühkhi hade mülacho. Tütüshe nüsanü simütsü kuburübo thsungkheaknü tüsho doksüde larübo thsungkheaknü nüsanü tamkhüntamnü jihde lasho, tamkhüntamnü ching lümkhitde lasho, tüshe nüsanü rhimo atsü thsükhi khülang a. Jumonü nüsa tamkhüntamnü shoki nüsanü arü thsungkheaknü tamkhüntamnü jihde lang. Tüsho nüsa rhangdung nüsa yakli abo hode azürübonü she nüsa kheahwale example atsü ngüpü thsünüsüde limro atsü ching atsü mürangang tüsho rhangdung atsü ching atsü mürangang. Kinla ha video hode nüsanü tün khülang ju atsü anikhitbah lawade. Lude mülade lang isa alala rukhüh shorubah. Tamkhüntamnü chingnü isa alalanü lümkhitde jihde lanü. Bye bye.